ꓠꓲꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓞꓲ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓦꓴ ꓠꓬ ꓔꓬ ꓟ ꓢ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓦ ꓫꓬꓼ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓦ ꓫꓬꓼ ꓪ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐ ꓙꓽ ꓪ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓱ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓷꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓫꓬꓼ ꓙꓳ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓒꓳ ꓫꓱ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓱˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓖꓳꓽ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓙꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓝꓴꓸ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓱꓸ ꓑꓸ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓙꓽˍ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓡ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓦ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓓꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓥꓪꓽ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓲ ꓔꓲꓸ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓜ ꓔꓶꓸ ꓜꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓜꓻ ꓟ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓦꓴ ꓠꓬ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓞꓲ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓦꓴ ꓠꓬ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓔꓶ ꓜꓽ ꓔꓶ ꓓꓴ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓓꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓞꓲ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓲ ꓔꓲꓸ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓒ ꓬꓳ-ꓦ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓱ ꓕ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓞꓲ ꓩꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓚꓱ ꓚꓱ ꓚꓬꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓡ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓠꓴꓽ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓡꓳꓸ ꓢꓲꓽ ꓠ ꓔ ꓡ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓦꓴ ꓠꓬ ꓠ ꓔ ꓡ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓬ ꓔꓶ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓢꓲꓽ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓟ ꓞꓲ ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓱꓽ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓟ ꓠꓻ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓓꓻ ꓡꓰˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓳ-ꓦ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓚꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓳ-ꓦ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓬꓹ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓙ ꓖꓶ ꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐ ꓙꓽ ꓪ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓚꓱ ꓚꓱ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓡ ꓚꓬꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓬꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓶꓸ ꓞꓲ ꓫꓬꓼ ꓙꓳ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓚꓬꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓡ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓪꓸ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓓꓳꓻ ꓓꓳ ꓡ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓲ ꓢꓴ ꓬꓳ-ꓦ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓓꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓗꓴˍ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓓꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓗꓴˍ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦꓴ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓬꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓧꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓛꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐ ꓙꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓳ-ꓦ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓚꓱꓹ ꓚꓱ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓡ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓫꓵ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓔ꓿ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓓꓴ ꓫꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓢ ꓙꓰ ꓟꓶꓽ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓞꓹ ꓟꓬ ꓞꓹ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻˍ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓗꓴ ꓐ ꓡ ꓫꓵ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓬ-ꓗꓴ ꓢꓲꓽ ꓛꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓶꓼ ꓓꓴ ꓛꓱꓹ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓓꓴ ꓫꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓫꓬꓼ ꓖꓶ ꓕ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓹ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓛꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓔꓯꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓘꓵꓽ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓞꓲ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓞꓲ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓫꓬꓼ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓞꓲ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓓꓰ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓸ ꓟꓳ꓿